Lege. Puero nomen est Felix. Felix clamat: "Ubi es, lepus?" Lepus respondet: "Ecce, in horto sum." Felix clamat: "Ubi es, mus?" Mus respondet: "Ecce, in casa sum." Felix clamat: "Ubi es, avis?" Avis respondet: "Ecce, in caelo sum." Felix clamat: "Ubi es, cerve?" Cervus respondet: "Ecce, in silva sum." Felix clamat: "Ubi es, feles?" Feles respondet: "Ecce, in mensa sum." Felix clamat: "Ubi es, eque?" Equus respondet: "Ecce, sub arbore sum." Felix clamat: "Ubi es, porce?" Porcus respondet: "Ecce, in agro sum." Felix clamat: "Ubi es, urse?" Ursus respondet: "Ecce, in monte sum." Felix clamat: "Ubi es, columba?" Columba respondet: "Ecce, in turri sum." Felix clamat: "Ubi es, canis?" Canis respondet: "Ecce, ante casam sum." Felix clamat: "Ubi es, ovis?" Ovis respondet: "Ecce, in prato sum." Felix clamat: "Ubi es, capra?" Capra respondet: "Ecce, in monte sum." Felix clamat: "Ubi es, bos?" Bos respondet: "Ecce, in prato sum." Felix clamat: "Ubi es, gallina?" Gallina respondet: "Ecce, ante casam sum." Felix clamat: "Ubi es, anas?" Anas respondet: "Ecce, in aqua sum." Felix clamat: "Ubi es, apis?" Apis respondet: "Ecce, in flore sum." Felix clamat: "Ubi es, piscis?" Piscis respondet: "Ecce, in aqua sum." Felix clamat: "Ubi es, rana?" Rana respondet: "Ecce, prope stagnum sum." Felix clamat: "Ubi es, aranea?" Aranea respondet: "Ecce, in tela sum." Felix clamat: "Ubi es, lupe?" Lupus respondet: "Ecce, in silva sum." Felix clamat: "Ubi es, serpens?" Serpens respondet: "Ecce, sub saxo sum." Felix se vertit. Ecce, ferox post eum est. Felix clamat: "Eheu, vae mihi!" Tum celeriter fugit. Finis. Hoc, quaeso, lege. Proba atque subscribe.